Nongaijokma? Aro angni nomilrang. Check, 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 check. Panterang, are you ready? Hai, ready jam aita. Angni nomilrang ready ma? Dan angni panterang. Hai, solo rokbota panterang. Angni panterang ready ma? Ayo, singbo, singbo ne, hai, sing, thom, thom, me, thom, bujok, hai, singbo. Angni nomilrang ha panterangde agana bejokne, pantede bisong bini ha. Angni nomilrang hai. One, two, three, hai. Hai, nang·ni panteko agana tene hai. Panterang, prat cha·ata bene angko, rake angko. Are you ready, angni panterang? That's like my panterang. Ayo, gula ka dei. Are you ready, angni nomilrang? Agan. Deal, let's go. De, hai. So excited. Yo, so excited. सब जोश में है। Actually, nomilrang sa, ini coba aku nak tunjuk ni. Ni, ini nak stage nak shoot lah, hai. Ini nak tunjuk, hai. Dakple gasro, ayane video ka bejokne, anga singat tagino. Jemangni mobile-o torchlight donga, torchlight-ko teng·atne. Gama kanatangni mobile. Gama kanatangni mobile. Ayo, ianode mane chakgiparangde. Ekdom paisa wala manderangde bang·ane, mobile gimikni jakon mobile dongade. Ayo. Aro jemangni pocket-o mobile donggiparang gimik mesokkuta. Iya, asik, asik, asik. Ayo. Aski dakini kanjo. এইটো ডাঙৰ ডাঙৰ লাইটটো বন্ধ কৰি দিবচোন, ডাঙৰ ডাঙৰ বন্ধ, এই লাইটটো বন্ধ কৰি দিব। এইটো লাইটটো বন্ধ কৰি দিব। ডিস্কো লাইটটো বন্ধ কৰি দিব, মেইন লাইটটো বন্ধ কৰি দিব। লাইটমেন, এইটো দুটা লাইটটো বন্ধ কৰি দিবচোন। Aro jemangni light donga, torchlight-ko teng·atne. De, mesokera mene. One, two, three, go. Ripeng na beng na ma. Bakos le beng kai jo. Oh, ripeng na beng na ma. Yes, ade. Kami sekali, kami sekali, kami sekali. Aramoni aski gita, ochawe nasi banteng bato. Chawe nang mata sara, unang mata sutara, itu gita. Chawe nang mata sara, unang mata sutara.